Yes, boss. Yes, I don come back. Hello? Head boy. From where? No, from China, no. Fúnkẹ́. China. Ayé mi tèmi. Eh? China. What? Yes, I went to China. China. I think say na America you go. Jesus. No, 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 Lord. No, no. Wetin you go do? Na the business na, na the container. Ah, that house. Keep quiet. I no dey that house again. Chai. You don pack? I no dey that house again. I no dey that house. I don comot. Ah. But boss, me and you talk last time na, you tell me say you still dey around. Na me I don show now. Okwa China, it's from China that I'm coming from. Wait first, wait, I'm coming, I'm coming. Eh? Come where? Ah, I don pack. Abeg, I don pack. That house, I no dey there again. Ah. Corona, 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 China, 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 corona. Hey, China, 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 corona. Eh? Kójú má rí bí gbogbo ara lògùn ẹ̀. Me, China, this house. Coronavirus, no be this house. Corona, coronavirus. Ah, ah, boss. Eh? So you don reach already? Boss, why you dey run dey go now? I no dey house. I no pack. I don pack. I no reach. Boss, you do make you No, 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 no. You dey craze. Wait o, ah ah, what you want do? You no see how you dey cover everything. Na China you dey come from now. No, na China dey come from. See, I know say na China. See, no, wait, stay there, stay there first. This disease is preventable. No be bad. No, ọkọ maka koro. Abeg, abeg, see. This corona, this corona no be, abeg, just stay there. See, if na corona o, or Toyota o, or Honda o, or see, as long as from China, I no dey. No, sir, this na just ordinary corona. Even na even Either corona or Honda or see, I no dey. As from China. Bros, I even get Chinese bushmeat. To tell you as I take prevent. What am I trying to say? Abeg, just hold am. Abeg, hold am. Chinese bushmeat dey sweet o. Hold am, hold your corona. Hold your corona. Abeg, hold your corona. Yes, this corona. Hold your corona. Abeg, hold your corona. Me, I no dey. Hold your corona. Abeg. Even Chinese bushmeat, you no want. Either Honda, either Toyota, either, see, as China, hold your corona. I get Chinese rice. No, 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 no. You no want am? So this bushmeat, so I go come chop am now. No dey fear corona.